မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၶႃႈႁဝ်း တႆးပဝ်ႇလႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း တႆးပဝ်ႇလႅင်းၵေႃႈ တေမီးတင်းႁူဝ်ၶေႃႈဢၼ် ဝၼ်းၼၼ်ႉ တေမႃးလၢတ်ႈလဝ်ႈၵၼ်တွၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးသေၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢွၵ်ႇႁႃတြႃး ၽြႃးမျၢတ်ႈ တြႃးမျၢတ်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေၽြႃး ဢွၵ်ႇႁႃၽြႃးမျၢတ်ႈ တြႃးမျၢတ်ႈ ႁႃၶူးဝႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃၵေႃႉလႂ် ႁႃၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇႁဵၼ်းဢဝ် 3 ဝၼ်းၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးႁဵၼ်း 3 ဝၼ်း သမ်ႉႁူႉႁၼ်ပိင်ႇၺႃႇ ၶူးဝႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇပႅတ်ႈမူတ်းၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးဝၢႆးသေ ႁူႉႁၼ်ပႅတ်ႈမူတ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၸႂ်ႈတၢင်းပူၼ်ႉလွတ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းၵႂႃႇႁႃထႅင်ႈၶႃႈဝႃႈ။ ႁႃၶူးဝႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇ ဢၼ်ၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃၵူၼ်းဢၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇ ပေႃးႁႃၵူၼ်းဢၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇ ၵႂႃႇႁဵၼ်းလႆႈ 7 ဝၼ်း သမ်ႉႁူႉလႆႈမူတ်းၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းသႃႇသွမ်ႇပႃႇရမီႇမႃးၼမ်ၼႆ ပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈတေလႅတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပိင်ႇၺႃႇၶဝ်ၽၢႆႇဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵၼ်းလႆႈ 7 ဝၼ်း ၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇ ၸၢၼ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ၸၢၼ်ႇထီႉသွင် ၸၢၼ်ႇထီႉသၢမ် ၸၢၼ်ႇထီႉသီႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သမ်ႉႁူႉႁၼ်လႆႈမူတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၸႂ်ႈတၢင်းပူၼ်ႉဢွတ်ႇလွတ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပၼ်ႇၸဝၵ်ႉၶီႇတင်းႁႃႈၵေႃႈ လႆႈတိတ်းတၢမ်းၵႂႃႇၸွမ်း ဢၼ်ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၵူႈပွၵ်ႈသမ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉယုမ်ႇယမ်ၵၼ်ဝႃႈ ႁၢင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵျၢင်ႉၵမ်ထရမၢၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇၼႆႉ တေပဵၼ်တၢင်းပူၼ်ႉဢွတ်ႇလွတ်ႈ ဢွၵ်ႇလွတ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁဵတ်းၶႃႈဝႃႈ ႁဵတ်း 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 ႁဵတ်းၵႂႃႇၵေႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇႁႃတၢင်းပူၼ်ႉဢွၵ်ႇလွတ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မီးဝၼ်းၼိုင်ႈသမ်ႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇတုင်းသွမ်းၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇတုင်းသွမ်းႁေယဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ၶႃႈဝႃႈ ႁၼ်ဢမၢတ်ႈၶဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ ႁၼ်ဢမၢတ်ႈၶဝ် ဢဝ်ဝူဝ်း 500 တူဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ထႅင်ႈၵႂၢႆး 500 တူဝ်ၶႃႈဝႃႈ တေဢဝ်ၵႂႃႇပူႇၸႃႇယၢၼ်ႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ တေဢဝ်ၵႂႃႇပူႇၸႃႇယၢၼ်ႇၼႆဢေႃႈ ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ၼႆဝႃႈ တေဢဝ်ဝူဝ်းၵႂၢႆးၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းသင်ၼႆ ၵႂႃႇထၢမ်တူၺ်း ထၢၼ်ႇဢမၢတ်ႈၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵႂႃႇထၢမ်တူၺ်း တေဢဝ်ၸဝ်ႈၼိူဝ်ႁူဝ် ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းႁဝ်းၶႃႈ တေဢဝ်ၵႂႃႇပူႇၸႃႇယၢၼ်ႇၼႆၶႃႈဝႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းလွင်ႈတၢင်းလီၼႆၶႃႈဝႃႈ ပိူဝ်ႈ သႃႇသၼႃႇဢီႈသင်ၼႆဝႃႈ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇပၼ်ဢဝ်ၵႂႃႇၼႆဝႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးႁၢမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢီးလူတူဝ်သတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တူဝ်သတ်းၼႆႉ ၼမ်ႉတႃၵေႃႈ ယွႆႉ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  ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢီးလူတူဝ်သတ်းႁႅင်းၼႃႇၼႆဝႃႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်းၼႆဝႃႈ။ သႃႇသၼႃႇဢီႈသင်ၼႆဝႃႈ သွၼ်ႁႂ်ႈႁႅမ်ဝူဝ်း ႁႅမ်ၵႂၢႆးၼႆဝႃႈ၊ ၶႃႈဢမ်ႇပၼ်ဢဝ်ၵႂႃႇၼႆဝႃႈ။ ႁႂ်ႈၵႂႃႇမိူဝ်းလၢတ်ႈတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶႃႈဝႃႈ။ ဝၢႆးသေၵႂႃႇလၢတ်ႈတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းယဝ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈမႃးႁၼ်ယဝ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇတၢင်ႇလဝ်ႈတီႈၼိူဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈပိမ်ႇပိသၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽႂ်ၼႆဝႃႈ ၽႂ်ႁတ်းမႃးၶတ်းၶႂၢင်ၵဝ်ၶႃႈၼႆဝႃႈ ပဵၼ်ၼၵ်ႉပူတ်ႇၵေႃႉလႂ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ လင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးႁႃၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်လမ်သႂ်ႇၵႂႃႇ မႃးႁႃ တႄႉဝႃႈ တေမႃးတႅပ်းၶေႃးပႅတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၵ်ႉပူတ်ႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈမႃးႁၼ် ၽႂ်ၼႆဝႃႈ တိုၵ်ႉတေတႅပ်းဢဝ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ပဵၼ်ႁဵတ်းသင်လႄႈ မႃးၶတ်းၶႂၢင်သဵၼ်ႈတၢင်းႁဝ်းၼႆဝႃႈ။ ပိူဝ်ႈမႃးႁွတ်ႈႁဝ်း ပေႃးတေတႅပ်းလူင်း သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ် ဢေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇပၼ်ဢဝ်ၵႂႃႇၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈႁၼ်မႃး ဢေႃႈ ၸဝ်ႈပဵၼ်သိတ်ႉထတ်ႉထ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၸဝ်ႈသမ်ႉဢွၵ်ႇမႃးပဵၼ်ၼၵ်ႉပူတ်ႇၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း လမ်းၸဝ်ႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းမႃးၶႃႈႁႃႉၼႆဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼိူဝ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေဝႅင်ႇမိူင်းပၼ်ၶိုင်ႈ ႁႂ်ႈမႃးၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၼႂ်းဝၢင်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၶႃႈမႃးႁႃဢွၵ်ႇလွင်ႈပူၼ်ႉလွတ်ႈလႆႈလွင်ႈတၢင်းတၢႆၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဝၢႆးသေၼႆႉၵေႃႈ မႃး ဢွၵ်ႇမႃး ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈသၢပ်ႇသူမ်ပတ်ႉသင်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ၶႃႈႁႃလွင်ႈဝႄႈဢွၵ်ႇ လွတ်ႈလႆႈပႅတ်ႈတၢင်းတၢႆၵူၺ်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ပိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈပိမ်ႇပိသၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၸဝ်ႈႁႃထူပ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းမႃးပွတ်ႇႁဝ်း ယႃႇပေလိုမ်းမႃးၸွတ်ႇႁဝ်းၶႃႈပႃးၶႃႈၼႃႇၼႆဝႃႈ။ လႆႈၶႃႈဢေႃႈၼႆဝႃႈ။ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝူဝ်းဢၼ် 500 တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပွႆႇၶိုၼ်းမူတ်းမူတ်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဝူဝ်း 500 တူဝ် ၵႂၢႆး 500 တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပွႆႇပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းၶႃႈၼႃႇ၊ လႆႈပွႆႇပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉပၵ်ႉၵၢတ်ႇႁႂ်ႈ ၸၢဝ်းမိူင်းၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇပၼ်ႁႅမ်တူဝ်သတ်းၼႆၵေႃႈ ပၵ်ႉၵၢတ်ႇၵႂႃႇၶႃႈ။ ၶႃႈမီးလၢႆးသူတ်းၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်းတေႃႇထိုင် 11 မူင်း ၵၢင်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈႁၼ် လုပ်ႈၽၢပ်ႈၶႃႈ ပဵၼ်ဝူင်းၶႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းလႆႈၶႃႈ၊ ၶႃႈပဵၼ်သၢႆပၼ်းထိူင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈလၢႆးသူတ်းတၢင်း တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၾၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်းပႃးၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ယူႇထုပ်ႉ တိၵ်ႉတွၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၶႃႈ ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉ ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးလႄႈ လိၵ်ႈထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိၵ်ႈတႆးယူႇတၢင်းၼႃႈ လိၵ်ႈထႆးယူႇတၢင်းလင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းယူႇထုပ်ႉၶႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ဝႆႉၸိုဝ်ႈၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၢႆးပဝ်ႇလႅင်းၶႃႈၼေႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။